Sefarad. Programa dedikado a la kultura i al folklor djudeo-espanyoles. Por Moshe Shaul i Kamelia Shahar. Los ke se okupan de la investigasion del folklor djudeo-espanyol i sovre todo de sus romansas i kantes populares no pueden no maraviarse por la fidelidad kon la kuala los djudios sefaradis konservaron durante sienes de anyos los kantes i romansas ke sus padres yevaron kon si al ser ekspulsados de Espanya, ansi ke las kantigas ke fueron kompozadas despues, kon los anyos, transmitiendolas kon amor i karinyo de una jenerasion a la otra asta a muestros dias. Una de las razones propozadas para eksplikar esto es el lugar de estas kantigas i romansas en la vida kultural de los djudios sefaradis i sovre todo de las mujeres sefaraditas. En efekto, es apuntado ke asta los ultimos anyos del siglo pasado, la kreasion literaria del djudaizmo sefaradi se konsentro kaji ekskluzivamente en el kampo relijiozo. No fue eskrito nada o kaji nada en los otros kampos de la kreasion literaria, komo romanes, teatros, poezias de amor i mas. Komo konsekuensia de esto, los ke kerian dar ekspresion a sus sentimientos i no podian azerlo tan bien kon sus propias palavras solo, podian topar siempre una kantiga o mas ke eksprese kon ermozos versos i melodias sus dolores i alegrias, sus ansias i esperansas, sus kudios i preokupasion, en kurto, todos los sentimientos ke batian en sus korason. Me akodri de esto kuando, en un torno ke ize en Ako esta semana, tuve la buena suerte de konoser a una de las abitantes de la sivdad, la senyora Suzanne Lasry, de la kual enrejistri dos ermozas kantigas. La senyora Lasry, ke yego de Turkia siendo ainda djoven, me disho konoser en todo i por todo dos kantigas, una de las kualas ya uzava kantar antes de suvir a Israel, mientras ke la otra se la embezo aki de una kompanyera de lavoro. Esta es una kantiga de amor triste, i siendo ke korespondia bastante bien a la istoria del amor de su kompanyera i a sus sentimientos, eya lo kantava tanto ke la senyora Lasry se la embezo de eya i se la akodra asta oy. No pudiendo dar aki a la kantiga entera, meldaremos una parte i oyeremos el resto de boka de la senyora Lasry. Ansi empesa entonses esta kantiga. Chika fui i grande me ize. El primer amor ke yo ize kon un manseviko moreno, ke por el me muero yo. A la kama me echo yo, los mis ojos also al Dio, ke me eskape de este amor, ke el amor es kemador. I a kontinuasion, el resto de la kantiga de boka de la senyora Lasry. Yo kuando me vo morir, hahamim no kero yo, entre doye mansevikos, adelantre el mi amor. Entre doye mansevikos, adelantre el mi amor. Yo kuando me vo morir, en la mi tumba vo eskrivir, ke me melden i ke me yoren, ke el amor me izo morir. Ke me melden i ke me yoren, ke el amor me izo morir. Segun lo dishimos de antes, esta kantiga i otras mas de su djenero, ekspresando kon tan ermozas palavras i melodia el kuento de un amor malorozo, eran muy populares al seno de los ke sufrian eyos tambien del amor, mientras ke los ke tenian mas suerte en este kampo podian eskojer de entre los sienes i sienes de ermozos kantes i romansas ke todos endjuntos forman el folklor muzikal djudeo-espanyol. Ma, segun ya lo tenemos apuntado varias vezes, muestro folklor no se limita al kampo muzikal solo, sino ke inkluye tambien a los uzos i kostumbres espesifikos de los djudios sefaradis, los kuentos, konsejas, refranes i mas. Uno de los mas populares personajes ke aparesen en muestros kuentos es el de Djoha, ke en realidad no es otro ke Nasreddin Hodja, el bovo tradisional del folklor oriental, ke sus kuentos alegraron durante anyos a todos los puevlos en el Oriente Medio. Djoha es un personaje tan popular ke egzisten sienes de kuentos a su sujeto. Algunos de eyos pueden ser topados en livros dedikados a este tema, mas sus mayorias son transmitidos oralmente de una persona a la otra. Estos dias venimos de resivir tres de estos kuentos de uno de muestros oyentes, el sinyor Alberto Romero del Kibutz Bahan. El sinyor Romero se eskuza ke despues de aver bivido 50 anyos en Arjentina, ya no se akodra mas tan bien del djudeo-espanyol, i en realidad el eskrivio su letra en kastilyano. Ma lo interesante es ke, malgrado ke ya se aya olvidado muncho de muestra lengua, kuando se asento a eskrivirmos estos kuentos de Djoha, izo esto en un djudeo-espanyol muy puro i ermozo, segun podresh verlo al oyir uno de estos kuentos, Djoha, vendedor de hase. Djoha estava sin lavoro. Despues de munchos dias de estar batal, su madre le disho: "Djoha, toma estas paras i merka hase, a ver si lo vendes por las kayes i ganas algunas parekas." Ansi izo Djoha. Se merko dos topes de tela de savana i salio a venderla. Estuvo kaminando todo el dia sin azer sefte. I al boltar a kaza, paso por un lugar yeno de pinos altos. Komo avia muncho ayre, los pinos shuflavan, i Djoha kreo ke lo yamavan. Se aserko al primero i le demando si keria tela. El pino, por el fuerte ayre ke azia, meneo la kavesa para delantre. Djoha envolvio la tela alderedor del pino i le disho: "Amanyana vengo a kovrarte." Al dia siguiente, Djoha fue a kovrar, ma el ayre estava soplando a la kontra, i el pino dizia no. Demando otra vez i otra vez mas, ma el pino siempre dizia no. Furiozo de no poder kovrar, Djoha tomo la balta i kito al pino de su raiz. Ma na ke por su buen mazal, entre las raizes avia una tinaja de dukados ke Djoha tomo i yevo a su madre, a la kual le disho: "Mana, ya le kovri del pino." I para muestro kantoniko del refran de esta semana, eskojimos dos refranes ke tratan djustamente de Djoha. Vos rogamos de oyirlos i, si konosesh mas, enviarmolos. Estos son entonses los dos refranes ke konosemos sovre Djoha. Djoha se fue al banyo, topo de kontar un anyo. A Djoha le disheron: "Amokate", se kito la nariz. Oyitesh Sefarad. Programa dedikado a la kultura i al folklor djudeo-espanyoles. Por Moshe Shaul i Kamelia Shahar.